¿Tlen tikneki, momachtianimej? Intech moneki kimati itech nemilistli, temachtiani. Ipan innemilis intech moneki kimatiskej intlakauapaualis. Kema. Tlen momachtiani intlamo kixmati itlakauapaualis, amo amitla kimati. No conoce su cultura, no sabe nada. Kema, temachtiani. Uan moita keme totlakauapaualis amo katki nikan. Ajá, amo tepian. Moita keme está enterrada. Tlaltoki. Moita keme tlaltoki. Tleka tlaltoka, tlatokayotl amo kineki kiteixpantis. Kiteixpantis, kema. San kineki. Por eso kimaktia, que le espanta. Kimaktia. Tleka totlakauapaualis, temachtiani, kinmaktia. Tleka kipia nelmelaualistli. Kema. ¿Kox tikpia tlamauisoli ipan mochan? Nikpia tlamauisoli, axan ako tekiti, tleka moneki okse yankuik. Moneki yankuik tlamauisoli. ¿Tlen tlatamachi tikneki moyankuik tlamauisoli? ¿Ueyi? Amo, chokoto. Kema, nikaki tetepitsin. ¿Kox tikmati tlen pano axkan ompa ipan Tenochtitlan altepetl itech reforma judicial? Nikaki ipan radio. Axkan. Tomin yojki amo kineki. Amo kineki, temachtiani. Tleka, temachtiani, rateros, hijo de... Kema, amo. ¿Kenin otikajsikamatilis? Kenin, pero kenin tikajsikamati tlatokayotl. Bueno, nejua nikajsikamati, nikmati nin tlatokayotl miak papal, miak. Amo kuali. Melauak. ¿Kenin tikita, kenin tikita, temachtiani, los juzgados? Nochi ompa motekiti tomin. Yejua ipan nochi, ipan tempiloya, moneki tomin. Ok. Tla amo tikpia tomin, amo mitsajsikamati, no te comprende. Temachtiani. Mitsajsikamatiskej ika tomin. Te van a comprender con el dinero. ¿Kenin tikita la justicia, kenin tikita los juzgados? Yejuan okimakayaj. ¿Omitspaleuiken, temachtiani? Amo, amo techpaleuia. Tla mitspaleuiskej ika tomin. Tla amo tiktemaka tomin, amo mitspaleuia. Uan amo kinekin la reforma, temachtiani. Tleka amo kinekin tekitin kuali, san kinekin tomin. Tomin, ajá. Amo nikualtis nikajsikamati kuali, temachtiani, tleka miak tlakamej protestan itech reforma judicial. Uan, por ejemplo, in... Ichteke. Ichteke, uan nejua, temachtiani, amo nikita kuali los jueces. Amo onechpaleuiken en el pasado. Tleka los jueces amo kinpaleuia, amo kinpaleuia, temachtiani. Amo kipaleuia altepetl. Amo. Amo, amo. Kimauilisita. Lo perjudican. Kema. San mauilisita. San mauilisita maseualtlakamej, temachtiani. Kema, kema. Onikakik ipan tlamauisoli tlen omik, temachtiani, omik isiua itech, isiua tlatokak ipan Kalpan. Ajá. ¿Tlen opanok ompa, temachtianitsin? Amo nikmati. San nikaki omik. Nikmati niki ipampa tomin. ¿Tleka, tlen tikneltoka pano ompa, opanok ompa? Mano, ipampa tomin, por dinero. Nikneltoka. Senka momiktia ipampa tomin. Siempre se matan por dinero. No, Kalpan kisemaya tlato, porque kalpaneka, yejuan tlakamej koyomej. Ompa, ¿no? Ipan Kalpan. Katej koyomej, yejuan uitsej itech españoles. Ompa, kema. Ichtekej uan tlatsijkej. Flojos y, bueno, son flojos y rateros. Miak tlasokamakti, temachtiani.